हेलो दोस्तों, इस चैनल की ओर से हमारी राष्ट्रीय भाषा यानी हिंदी भाषा और हमारा पाइते भाषा पे आप सभी का स्वागत करता हूँ। साथियों, आज हमें नया एडिशन शुरुआत करने वाला है, इसलिए इस वीडियो में बिना देखा करके बने रहिए अंत तक। चले, बिना वक्त गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और जल्दी, kin hat. और, adang. अपना, na. अपना, nanga. आलसी, thadah. आओ, hong. आओ, hong pai. आओ, hong kuan. अभी तक नहीं, tua hita dih lou. आपको, nang. आपको, noute. अच्छा, hoih. अच्छा, pom theih. अच्छा, lungkimhuai. आप, nang. आप, nou, noute. आपके, nang. आपके, nou. आपके, noute. आसान, baihlam. आसान, haksa lou. आऊंगा, hong pai de. आई, mo. आई, sang. अपने, na. आपकी, nang. अभी, tuin. अभी, tuna. अभी, tu hunin. आपसे, na tunga. अभी, tu mahmah. आपका, nanga. आ जाओ, hong. आ जाओ, hong pai. अपनी, na. अपनी, nanga. अपने, nang. अभी, tua. आसपास, vel. आसपास, lak vel. अच्छी तरह, hoih taka. अच्छा, hoihzaw. अच्छा, hoih deuh. आना, hong. आना, hong pai. आना, hong kuan. आभारी, kipak. आभारी, kipahhuai. आया है, hong pai ahi. आने दो, pai phal in. अच्छा, dik. आपसे, nang toh. अंधेरा, mial. अगली, azom. अकेला, khat kia in. आई, hong. अवसर, bang hiam hun bik khat. अवसर, thil khat om hun. अभ्यास, lungsim leh taksa sawizoina. आखिरकार, atawp penin. आखिरकार, atawpna dingin. आखिरकार, azohna din. अभिनंदन, kipahpih. अपनी पापा, na pa. अनुसार, dungzuia. ऑटो चालकों से बात की, auto hekte toh kihou. अपने कमरे पर, amau room chiat ah. आयात, hong lut. आपने देखा होगा, nang leh na mu dia. आप इस चैनल पर जरूर देखेंगे, nang he channel ah en tham di na hi. अंगिता नाम है इनका, ama anu min Angita ahi. आप करते क्या हो? Nang bang sem maw?